Jean-Pierre ka di zòt byen bonjou, si sé lajouné, byen bonswa, si sé lannuit zòt ka pran mésaj-la. An ka èspéré kè zòt byen, èvè sa i pasé yè swa la, bon lapli, kè zòt pran prékosyon kon yo ka di. Antouka, an ka di zòt bon fòs é kouraj an Jézi Kris. Nou jòdi mawdi 6 sèktanm 2022, é lèson-la, tit a'y sé David, on parabòl si sav atann. É wi, adan lavi, fo'w sav atann, fo'w tini pasyans. É nou kay pran paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. É pandan plizyè, plizyè jou, an ba zòt li jis èvè mo pasyans la, mé la, an kay ba zòt vèsé-la, kon yo ka di, an totalité a'y. An lésé zòt tann li osi, fwi a lèspri-lasa, piskè sé on fwi ki miltip, si an pé di sa an fransé. Alòs, mi sa pou nou sa gadé an tèt an nou, paragraf maké la, i ka di nou: Mé fwi a lèspri-la sé lanmou-la, lajwa-la, lapè-la, pasyans-la, bonkyè-la, donan-la, fwa-la, dousè-la, kontwòl-la si nou menm. É la, sé vèsyon Segond 21 la k'an li ba zòt. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou lèson-la kè nou kay vwè la. Pou palé, ou sa palé ban nou. É ou ka palé menm an parabòl, pou kè nou byen konprann sa kè ou tini a di nou. Mèsi, mèsi dè kontinyé kléré nou. Mèsi pou tout sé limyè a'w lasa, pou nou pa twouvé nou an nwèsè. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, pou komansé, nou kay li 1 Samyèl 16, vèsé 1 jiska vèsé 13 la. Mi sa 1 Samyèl 16, vèsé 1 jiska vèsé 13 la ka di nou. Létènèl di Samyèl konsa: Kitan ou ké las pléré si Sayil? Mwen éjèkté'y pou kè i pa gouvènè ankò Izrayèl. Ranpli kòn a'w lwil é pati. An ka voyé'w aka Izayi. Sé on Bètléyémit. Paskè an vwè adan yonn dè sé gason a'y la, sila kè an ké nonmé kòm wa. Samyèl di: Kijan an ké pé alé? Sayil ké vin aprann sa é i ké tchouyé mwen. Létènèl di'y konsa: Pati èvè on jenn vach, é ou ké di: An ka vini pou ofè on sakrifis pou Létènèl. Ou ké envité Izayi a vin asisté a sakrifis-lasa. An ké di'w ègzaktèman sa kè ou dwètèt fè. É sé pa onksyon kè ou ké mèt akoté sila kè mwen an ké montré'w la. Samyèl fè sa kè Létènèl té di'y é i rann li a Bètléyèm. Sé ansyen a lavil la kouri tou pè vin kontré'y é yo mandé'y: Rivé a'w lasa, èskè sé on bon biten kè i ka anonsé? I réponn yo: Wi, an ka vin pou ofè on sakrifis pou Létènèl. Kè zòt konsakré zòt é kè zòt vin èvè mwen pou fè sakrifis-lasa. I fè ansòt kè Izayi é sé gason a'y la twouvé yo konsakré é i envité yo pou sakrifis-la. Lè ou vwè kè yo antré, é lè ou vwè Samyèl vwè Élyab, i di: Asiréman, sila kè Létènèl ka dézigné pa onksyon, ében, i douvan an mwen. Mé Létènèl di Samyèl sa: Pa rèsté'w asi sa i ka sanm é si hotè a li, paskè mwen éjèkté'y. Sa sèten, jan kè Létènèl ka vwè a pa menm jan la kè nonm ka vwè. Nonm-la ka vwè sa ki ka atiré zyé a'y, mé Létènèl, zyé a'y ka li sa ki an kè. Izayi hélé Abinadab, é i fè'y pasé douvan Samyèl. É Samyèl di, Létènèl pa chwazi sila non plis. Izayi fè pasé Chamna, é Samyèl di, Létènèl pa chwazi non plis sila. Izayi fè pasé sèt gason a'y la douvan Samyèl, é Samyèl di a Izayi, Létènèl pa chwazi pon yonn adan yo. Apré sa, Samyèl di Izayi, Èskè tout sé gason a'w la, yo la? I réponn, Ka rèsté ankò pli jenn la, mé i ka gadé sé mouton la. Alòs, Samyèl di Izayi, Voyé on moun chèché'y, paskè nou pé ké pran plas avan kè i rivé. Izayi voyé on moun chèché'y. I té tini on po koulè kawòt é dé bèl zyé é on bèl figi. É Létènèl di Samyèl konsa, Lévé'w, vèsé luil la si li, paskè sé li kè an chwazi. Samyèl pran kòn a luil la é konsakré nonm la pa onksyon an mitan a sé frè a'y la. Lèspri a Létènèl tonbé si David dépi jou-lasa é pou lézòt jou. Samyèl lévé é i pati dirèksyon Rama. Alòs, adan pasaj-lasa, nou ka vwè Samyèl ka wenn jenn David la kon wa. Mé vwayaj-la té long dépi sé chan a papa'y la, Jésé, jiska twòn a Jérizalèm la. Fò'w kwè kè i té ka santi'y dé pafwa an plen adan krézé-la. Dabò, gason-la twouvé'y ka jwé mizik pou apézé lèspri twoublé a Sayil. Ou ka twouvé sa dan 1 Samyèl 16. Pli ta, i twouvé'y kè i vin éwo a tout Izrayèl lè ou vwè i tchouyé Golyat. Ou ka twouvé sa dan 1 Samyèl 17. Apré sa, on pakèt lanné pasé, é pandan tout sé lanné-lasa, David, i té oblijé pati pou sové vi a'y. I té oblijé chapé kò a'y. Sayil é gason a'y, Jonatan, sav yo toulédé la kè David sé i ki ké pwochen wa-la. 1 Samyèl 23, vèsé 17, 1 Samyèl 24, vèsé 20. Mé David pa ka fè ayen pou présipité dèstiné-la kè Bondyé rézèvé pou li. Anfèt, i ka sanm sa kè sé kontrè-la kè i ka fè. Menm lè ou vwè kè Sayil éséyé dè tchouyé'y é kè David koupé on mòso a manto a wa-la, i règrété kè i fè sa. Ou ka twouvé sa dan 1 Samyèl 24, vèsé 5 é vèsé 7 la. Anouvo, lè ou vwè Sayil tanté dè tchouyé David, David rèfizé dè tchouyé Sayil, lè ou vwè okazyon-la prézanté'y. Ou ka twouvé sa dan 1 Samyèl 26, vèsé 7 jiska vèsé 11 la. Alò, jistèman, ké mandé zòt li 1 Samyèl 26, vèsé 1 jiska vèsé 11 la, é mandé zòt pouki David rèfizé dè tchouyé Sayil. É a ki sé prensip-la kè sa ka montré nou si mannyè kè Bondyé ka konkrétizé plan a li adan vi an nou. Alò, si zò li istwa-la, an réyalité, nou ka twouvé répons-la a kèsyon-la kè yo mandé nou la. Alòs, David rèfizé dè tchouyé Sayil, paskè i di kè ou pé pa tchouyé on wa kè Sényè-la menm mèt an plas, san kè ayen rivé'w, san kè ou pa pasé on lapenn. Non, non, i di, a pa mwen ki ké tchouyé'y. Sé Sényè-la li menm, swa sé natirèlman i ké mò, swa sé adan goumé-la. Alòs, on lòt pasaj pou nou li, ki ka twouvé li adan 1 Samyèl 26, vèsé 12 a 25, donk sé laswit-la, é pozé nou kèsyon-lasa, ki mannyè lèfèt kè David rèfizé dè tchouyé Sòl, sa mannyé kò a boug-la, sa afèkté'y konsa? Ka sa ka aprann nou si sé bénéfis-la kè ou pé trapé dè atann Bondyé? É wi, nonm-la twouvé-y touché. David pa tchouyé Saül alòskè i té pé, é mi sa kè i di. Saül hélé : « Mwen koupab. Wouvin, David, gason an mwen. An pé ké fè-w mal ankò, paskè lannuit-lasa ou rèspèkté vi an mwen. Mwen aji kon on moun fou. An twonpé mwen pou bon menm. » Mi sé sa kè i di adan 1 Samyèl 26, vèsé 21 la, men i di on nòt biten ankò adan 1 Samyèl 26 é vèsé, fwa-lasa, 25 la. Alòs, Saül déklaré : « Kè Sényè-la béni-w, David, gason an mwen. Ou ké fè dé biten ki gran. Asiréman, ou ké réyisi. » David pati dè koté a li, alòskè Saül rètouné an kaz a li. É wi. Lè ou ka vwè tout chimen-la travèsé pou rivé jiska twòn-la, ou pé pétèt rézimé-y adan on fraz ki kout : « Pa pran sa kè Bondyé poko ba-w. » Sé don a Bondyé-la toujou méyè lè ou vwè kè sé li ki ka bay li. É sa, an tan a li, an tan a-y. Sa vé di kè ou pé rivé a atann lontan. Sé pwa-la ka pran enki 2 ou 3 lè pou yo tijé, alòskè on chenn ké bizwen plizyè lanné. Men lè ou vwè kè sé tanpèt-la ka kongné èvè fòs, pyébwa-la pa déchouké. É wi. Réfléchi a tout sé bon rézon-la kè David té pé envoké pou tchouyé Saül. Tout sé rézon-la kè i té pé twouvé, en. Apré tout, David sav kè i té fini anlè twòn-la. É kè dè tout fason, dè tout mannyè, Saül i té trè, trè mové. É malgré sa, jan kè i aji ka témwanyé dè on véritab fwa kè i tini an Bondyé. Adan tou sa kè zòt ka atann, ka zòt pé woté dè lèson-lasa? Mi on bèl kèsyon pou fin menm. É wi, nou fin pou jòdi-la, é nou kontan dè sa nou tann, dè sa nou vwè, kon yo ka di, épi zyé a fwa-la. Enben, annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou parabòl-lasa si sav atann. É sa ka montré nou osi kè nou pa tini a rann mal pou mal. Fò réponn a mal-la ka fè byen, ka fè sa ki byen. Annou pa chèché rézon an nou, men rézon douvan Bondyé. Kè nou fè prèv dè tou sa ki adan fwi a Lèspri-la ki ka fè on sèl. É wi, sé plizyè adan on sèl. Plizyè ki ka fè yonn pou kè nou osi nou fè yonn épi Bondyé. Mèsi, Papa. Mèsi anpil pou tou sa. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.